Muriungi Makonyi, bwega no kungwata habari ya rukiri, na karibu sana kiongozi. Ibwega sana mukuru wa Garu Mandera, ingukugwata na njira iria nkinyaniru kuuma gicigo bungeni kia Tharaka. Ngwatanirite na arimi bakenete mono kuumania na kwegwa mbeu cia ndengu i gavana kaunti ya Tharaka Nithi Onesmus Muthomi Njuki kiri baria baiji mbeu ino bakiuga ni baringaga njeki kwa bantu anene kuumania na maciara mayo manene, ira baingi bago bamituiririte riitwa Muthomi Njuki na ntere cingi cia Tharaka ukethira gitwa Karwaya. Tugwatane nabo twigue guuge bwago imwe kwa imwe. Kwenda tutangacha. Witagwa ata, tambira. Yo mbitawa Peter Muriungi Mwabu. Kuma kwaga? Kathanje. Ukurumwe nengu? Ngwegwa ndengu bai. Igana ata? Imoke kilo ta ciiri uju. Igoteithia kwanda ng'ama? Igatethia aike mwana kanyamu. Ibara bakethira gwikira bakiuga ata? Ari bariwa ni mbega nontu ta mbi nkuru ndaciithirie o, ndacionire mbega. Ii. Iciara kamiri? Ii, kamiri mono bai. Tambira na ukurumwe nengu? Ii, nkurumwe. Iciara abo, ii, na ithimo riria ciarugwa. Na kuruga muntu aruga ni mbega, ii. Ii. Koguo areta kinya kairi? Ii, na. Koguo kumite ku? Ii, koguo kumite kwa Maruna. Tambira mami nawe. Ii, twarumiti Muthomi Njuki karugwaru. Na twathi twanda. Na ciaciara bwega. Na twaketha bwega bwi. Ino bwapegwa ndi munthi na ta kwona urithi wande wa thaino? Na ino ndapegwa ndithi mbande munthi, ndi mbande kwaura. Kwaura nani ndimire, ndarimira nkethe, nthi nkendie kana nkerejaga. Urira Njuki ata? Ndira Njuki Ngai na mutharime, igita ria kinya tukamwakura utakubingwa. Iwe ntwire kwanda mbegu ya Muthomi Njuki. Ti munthe ndamianda, ntwire kwanda. Na Muthomi Njuki, na tuubaa bwega, na tweja mbeu mbega, atatwe nthuku. Na kwogu turua Muthomi Njuki, Murungu amutharime na acoke kairi na kairi na kairi, na kana giti kingi enda tumwe. Gucirumitirie ndengu ino na ntura? Ah, twambi. Ndengu ino i? Kwi uriite guciitaga na ara ntura? Tuciitaga cia Muthomi Njuki. Iwe guciitaga? Ii. Ciitagwa atai? Ndengu. Muthomi Njuki. Ii. Ino niitagwa ugu? Indengu ciake iria guturume tukaikwanda, tugatethia. Ii. Ari iciara ikagwa? Ii, iria ciari gakarau. Ata ugu? O, ikagwa nthi u. Nukathi ukioyaga, ukioyaga. Ambumete Nduruku ni u. Ambumete kwi? Nduruku. Enda gite kingi tumunenkere. Ona ukaigua toro rumwe kairi ucianda gwigua baba nda bakiwire ciarata. Indi twigagua kuringana na mbeu ya Muthomi Njuki, ni ciara mpwi mono. Na kana gukura bwi mpwi, iri mpwi nontu mbura ya mbere yaura yarikia yauma, ikinya ntugu 35 ikwanjiria gwikira marau. Ikiringa ntugu 50 ni yumire, na ndengu iria ingi ikinyithagia ntugu 60. Indi wimwira ata? Indi nkuuga ibwega, Muthomi Njuki, nontu bwa wira enu aturutira, tukwona na twendete na uturirikana. Mbua na giti kiu ya seneta akwenda. Kura tukamwa cionthe. Ndio. Nontu bwa magwega mara rutha. Urarumwe mbeu ino kairi u? Ari nyo ntarumwa kairi. Ni munthe nire kugwira. Ye mbeirwe. Na ukankiuga, ai, ari nkwinakaga na akwa ndata bikibiki nayo. Ende wa nkarumwe. Indi mbeu ino gwigagua antu bakiuga ata babandaga? Baba mienda? Mbona ni ciaraga mono. Ndathie kwa mwekuru umwe andite ndauria, "Itubukiirwe kwa Muthomi wa Njuki bumbireni." Ni munthe mbigia mwekuru makiuga, "Je, injite kwa Muthomi wa Njuki? Kurumwa mbeo najite nkoma ru." Ena indaigua kana munthe na ngeria tujo tungi twa nkurithia agu nyakinyo ankija ndaigua arika nkarumwe munthe. No kwinukanio. Na nkwinukanio ndera Ngai wakwa ibwega. Nathagarie, bau bena bonthe. Nkaya Njuki bwega, aririkana ya Tharaka, uu nacio tukamuringia kura mono. Kanda ika igana? Nkanda ika imwe, nigo nginya ika imwe, nkarima babu. Nkimoni babu. Ii. Ii, niwe ingitigaria nkanda kairi. Igatigara i? Igatigara baba. Ii. Ii. Ukanda. Ndimwira Njuki, ibwega mono gwe, niturage mwatuni bwega bai. Niturage mwatuni? Ii, mono. Nakenda bungi? Ii, nakenda bungi, tukaruta baba. Inthaka, itiko yukurera? Ii, inthaka. Ii, inthaka. Indi urithi ucirike wathaino? Wathaino na nkera Muthomi Njuki bwega. Urarumwa kairi? Ii, ndarumirio ria bari kaguma. Ciaciarire ata? Mono. Indi ino umba kwanda ika igana? Na ika imwe yuma. Ii. Na ika imwe no uketha gikunia? Na nukanda no taratibu nontu ti kumincha. Nkuthi ukanda ciiri, ciiri, ciiri nontu gwanda ithathi ti ukura. Ii. Na no uketha gikunia, a ika inu imwe? Ndakethete. Kunia? Ndengu ino? Ndakethete 70. Ii. Wega. Nthiete kwanda kaujura. Ii, tigari. Ii, na nkwira Muthomi wa Njuki bwega mono. Ndengu ino ndegiro bukimita ata? Na ata ndegiro bugita ndengu ino? Ai, ntiamira itha. Muthomi wa Njuki. Iwe wetu. Ii. Na ata kari ciara ya karata? Igaciara mono. Ii, ni ciaraga. Tambira na mantu ma mbeu ino ya igwetwo Muthomi wa Njuki. Mbeu ino ntagwata kairi. Ni munthe ndagwata. Ni ndera Muthomi wa Njuki bwega. Nathagajeta ta nyamura. Nkuma yayo gwigagua ata? Ndigagua ni ciara mono. Ni gwata wara gwakwa gwa muturi gwakwa. Ba muturi bagwataga baganga. Ni mbega mono. Babu bakuri arimi kuuma ntere cia Tharaka bakiaria mantu ma ndengu ira banenkeretwe i thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi, nkibucokagiria. Thank you, thank you. Kanthi kinya ni atuirirwe rietwa. Na Tharaka barimita Muthomi Njuki. Bwega sana Muriungi Makonyi, gwa burantu bena gikeno iguru rigie mbeu ira banenkerwe i gavana, igwirigiro bwakwa. Mbeu ino ukegua ikibutethia na nkero ukwigua ikibuguna, bigo buranenkerwe yo, na ibwega gwigwe bukimitumira mzuri. Ni ukanthi ugu, ndacokera, ukegua tukinga thari. Alafu by the way, kwina rwaria twaragia last Wednesday, Jumatano nkeruku, ago twina Karimu Muturia, na nkeruki twina baadaye Ntungata Murangiri atujwe ndarika ira cia mwisho mwisho, rwaria rwigie nda cia mapema, na ara twariri na twarikia na imunthi twauga tukariria mantu megie ntano cia nabari, ira withiritwe igitema ntame mono nturani. Rwiru rwaria roko twina rukuma thaa 2, kwi thaa 3 aga kiri ubango wa Garu Garune, kumuthikiria i, hupaswi uikose kabisa. Good morning.